Madu khaibo padum 4, tinggen ga kahumbo. Sibo wan-ga madu ngao khat gasu tinggen nkham lepadbo I ngao-e. Iniu chiubo khonse make mutbo khon kumjiu akhuga dinbo I chiu-e. Haiga khanglo, chiusai haibo saiga padsiak rabo Iniu nakhuga lenkhai bine. Sichiujiu hiupuina siniu atu thinman mide. Phuilo, tinggen gase chawangbam khat bamme, sibo riga mai khat ntao bamme. Sibo piuju se paman kungbo tudung talatu nai tabai pum kumme. Sibo chawangbam tuse taki maliniu thao maguijiu kamaobo tu kumjiu malikjiu madiakbo kumme. Sibo chawangbam mungga katambo chawangbam 24 bamme, khatdi sibo riga apaimai 24 kakabo pon piulujiu, khatdi kachia pirun runlujiu ntao bamme. Chawangbam gasu ting kalikbo nai tingsin kawangbo khon kumjiu chiu-e. Sibo chawangbam suanggase kahiupuang chania tao bamme. Sise Tingwang gu hiupuina chania si-e. Khatdi sibo chawangbam suangga duipui gu chahiubung kumbo, kamalikbo tu kum masan kalik bamme. Sibo chawangbam maguiboga khaoring madai paliuju kabalujiu bamme. Khaoring karaibose dongkui kum, niabose kabuiji kum, sumbose chamaiju kum, madaibose lenkinbo lenreng kumme. Sibo khaoring madaise paliu kan charuk charuk bamme, khatdi paliu kan lenlamdi palunglamdi pamik maliang bamme. Nchun ngen saomakjiu chalui thiujiu bamme. Masanbo, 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 khatdi ngamkam kamjiu bambo Rapiu Tingwang, masuangdi bamniubo, tuhoidi bambo, pasai wangrabo gadi bamrabo. Ringjiu bambo khaoring madai siniu chawangbamga tingtheng tingtheng ringjiu bambo piutu thonjiu, chakhuang thiujiu pakendibo lui thiujiu bamme. Paliuniu sichiuboga apaimai 24 tingtheng tingtheng ringjiu bambo chawangbam riga ntao bambo piu masuangga makhum kiujiu kahum bamme. Paliuniu chawangbam suanggase paliu pirun thonkhai lujiu din-e. Aliu Rapiu khatdi Rawang, nangra kendibo, chakhuang thiubo khatdi pumtan daobo-e. Palamra wahinase napen gasu khatdi nachunning gasu padbo-e.